Ini ada orangnya Bandar Jawa, guys. Ngapain di sini? Bapak Alim. Lihat itu. Hah? Lihat. Oh, bukan Bandar Jawa, memburu amunisi. Memburu amunisi baru, Alim. Pon Halim ini kunci makin mbak ngambek itu. Abang jhârâghân. Oh, abang jhârâghân. Ngerrap iyâ, ta' ngerrap iyâ, nyaman terros. Nyaman terros, jhârâghân, deh. Dâ' remma, Mamang, ma' nyonggo, rè. Ya, lebbi biasa, dong. Sè kerrap tambu, jang batul kira, iyâ. Iyâ. Kala bânnè kèng kala dâ' remma, iyâ, kèng kala sapèn. Oke. Pa' kalè, pas sambu. Oh. Ta' ngobu. Oh, siap, siap. Ta' ngobu, ya, dok. Iya, iya. Ini Sernaser ya, teman-teman. Ini ada sapi dari Jawa, guys. Arapa? Puh, ma' padâ iyâ bân cacana, bâ. Bân dimma sapèn, Can, yu? Dhin Jidul, tekka ta' berka' juwâl, mellè polè. Yâ, yobu, mon ta' berka' obbhâr. Ko' nggak rogi ya? Mon ta' berka' nggak rogi, mon hasil kan ghi' yobu, udah toh 2 taon. Tako' rogi. Mon rogi 4 juta biasa la, ko' sebulan empat kalè dâ' juru ngaji. Ko' motoran sakè', ta' makala dhin Surya lokal. Dhâddhi mon kala apa? Bhâr, ri, do. Hari kita aman makala, Ber. Lah. Tris, ya, dâ' remma. Jiya tello arè karo, dâ' remma. Sarè anga', buah caca ngarep. Ya, aroko'? Ada bahasa kira ibu. Aduh. Can paju sapè ko' ta' mèlo roko' tong-sèttong. Masyaallah. Pas sesuai sok kaos. Wah, ya aja dah. Jatah, Can, dia jatah. Anga', mon satèya anga', positif anga'. Bu. Mana orèng mulu lu sè anga' mulu. Bu, ya, mara sampai noi beli ya. Sè dimma, yu? Can la paju sapèn sè dimma sè bellè bi' bâ'na, yu? Wah, sè nyoba rè. Santa' ro. Santa' ro, wah. Dia sampai kok doro jomo trilan deh, iya. Ah, kebut telur mas hanta. Eh, waktu saya paju jomo kan. Salamet mon serta andi' 1 juta kowe lapangan. Mungkin la kala sapèn sè santa' yu, mungkin sè mon lèma'. Hah? Iyâ ma' ta' masan-misan tadâ' sakalè tarètan bellè. Hah? Saoja'an, bocor tera pananga, jadi ki nyoba lho. Apa sih ngebajur, ah? Telur sè dio andi' video bâri', boy. Apa sih ngebajur, ah? Kor kenceng la bâghi, ra. Mentang di kèng poro petana, ta' bâghi. Tana mungkin saya pick up. Dari musim pecah, bang, tak sedikit sekolah, sedikit sekolah. Iya, kan? Aduh, nyaman betah udah orang ngarah. Aku repot, udah, udah bawa marah. Siapa dari? Kenapa? Ya, tapi itu urusan di berita, Pak Husni itu. Marah ke boleh poro petana, kok dulu. Mon sudah bânnè kelas dari dia, Pak Ana, usen ana, hari kia lah, sudah ya. Iya, itu ya. Bapak, ya, itu ya. Sala jiya, sapèn ta' berka', tidak, Mak. Dia yang lebih. Mulai rapi. Hari ini kau tahu, mulai. Iya, iya, iya. Orang bukan. Sering nolongin lagi, Pak. Teh, betul. Aku ngapain betul? Eh, tolong, nenyan po, Pak. Ide sepong, kok malu mendelok, Pak. Wah, masih tulisan po? Mangan sampai begitu. Ah, iyâ, engko' ngebel. Mon ta' pernah ngocang tabbhuwân yang di sapi, tapi ta' pernah anak buruh, man, mana ajak kan ke apa ya, Pak? Kan neng lemari. Iya, ring Pian Sanjaya di saat nyaki, ngibâ tabbhuwân, bânnè. Tak bisa, lain. Duit lain. Jadi, Pak, nanti tuh gimana, Pak? Nggak ajak, Pak, ngibâ tabbhuwân. Udah menepu di show. Boleh menang. Jelek. Iya. Nyebur, Fitri, nyebur.